Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua. Ni sa bula vinaka saka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni saka na noda lewe ni vanua raraba o ni vakarorogo mai ena bogi edaidai, ena dua tale na gauna eda dau namaka ena loma ni macawa, na gauna ni Raici Jisu Matua ena veiqaravi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa kerea meda tekivutaka na noda gauna oqo ena dua na noda masu. Keimami cuva sobu ena nomuni serau, na Kalou bula, na Kalou dina, Kalou savasava. Ena bogi edaidai ena vakavinavinaka kei na marau. Na vakavinavinaka ni keimami bula, me keimami yacova rawa e dua na dromuni dua tale na nomuni siga, na siga ni Turaga. Edaidai ni oti na nodra cabe ki na nomuni vale na nomuni tamata, mera qaravi kemuni, ka vakacaucautaki kemuni, ka vakarokorokotaki kemuni ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki ira na nomuni talai ena nomuni vosa e vunautaki kece ena veivalenilotu, ena veivanua e vakayacori kina na lotu ena siga edaidai, kei ira tale ga era veilakoyaki me na kena kau tiko na itukutuku vinaka. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni sa vakarautaki ka soli na itukutuku ni vakarautaka na Kalou mera rogoca na nomuni vavakoso lotu ena siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka ena nomuni veituberi kei na nomuni veiliutaki. Keimami vakavinavinaka tale ga ena vuku ni neimami vanua, vuku ni neimami vanua lomani oqo ko Viti, ni vakanomodi tu na kena draki. Dina ga ni tarai keimami tiko na draki suasua. Ia keimami marau vakavinavinaka ni draki veidole tu na draki ni neimami vanua me solia tu na bulabula ni neimami vanua. Sa vanua vakalougatataki dina, keimami sa vakacaucautaki kemuni ka vakarokorokotaki kemuni kina na Kalou. Bogi edaidai na neimami itavi ena bogi oqo, keimami sa kerea me na veirogoci tiko na biau livaliva vei ira era vakarorogo mai ena ivavakoso lotu lomani, era vakarorogo mai ena veiyanuyanu, ena loma ni vanua, ena kena baravi. Keimami vakanuinui tu na Kalou ni na kauta yani na biau livaliva na nomuni vakacegu na Kalou ena vuku ni neimami veivota rawa ena yakavi edaidai. Ni vakatabuya na tiki ni aua oqo me vakayacori kina na lomamuni. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au veikidavaki saka tiko ena bogi edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Taumada na noqu kidavaka na ivavakoso lotu Wesele e Viti kei Rotuma ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Au vakauta saka tiko yani na vakabula ni valenivolavola. E vua na qase levu, na vunivola levu, kei ira kece na liga ni veiqaravi ni veitabacakacaka ni Bose ko Viti era veiqaravi e Suva. Keimami vakabauta tiko ni o ni bulabula vinaka saka tiko mai ena veitabacakacaka, ena veiwasewase. Vei kemuni saka na italatala qase, na italatala ni veitabacakacaka, kemuni na ivakatawa, kemuni na ivakavuvuli, na tuirara levu, kei kemuni na noda veivavakoso taucoko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Kidavaki kemuni saka tiko yani na marau kei na vakavinavinaka ni rawa vinaka tu na bula me rawa ni da veirogoci tale ena bogi edaidai. Keimami bulabula vinaka tiko na wekamuni e Suva, na veiqaravi tu e valenivolavola. Qaravi vakavinaka tiko na cakacaka kei na itavi kece. Keimami vakabauta tale ga ni qaravi vakavinaka tale tiko ga na itavi mai vei kemuni ena noda veiwasewase kei na noda veitabacakacaka. Siga saka edaidai era lesu tiko mai na qase levu ena nodra ilakolako ni veivakatikori kei na kena dolavi na vale mai na Waimaro na Ulucavu. Ka ra mai vakatikori tale ga na italatala qase e Matailobau ena siga edaidai. Era lako ena noa na laki dolavi ni vale mai tabacakacaka Waimaro na Ulucavu. Ka ra mai vakacegu, ka ra vakacegu vakalailai mai kea ena bogi. Ka ra qai mai vakatikora na italatala qase mai Matailobau ena 10 na kaloko na mataka edaidai. Dau vakavinavinaka ni ra bula vinaka me ra lesu tale mai Suva ena yakavi edaidai, ka sa laki qaravi rawa. Da vakabauta ni sa qaravi vakavinaka na itavi sa qaravi mai kea. Vei kemudou saka na iwasewase o Matailobau kei na tabacakacaka tale ga o Waimaro na Ulucavu. Sa vakauta tiko yani na valenivolavola na vakavinavinaka levu kei na kena vakasakiti na dolavi ni vale totoka. Tabarua ni cakacaka dou sa tara rawa mai na tabacakacaka o Waimaro na Ulucavu. Sa ka levu na vakavinavinaka kei na dokai ni gu ni vavakoso lotu me ra maroroi vakavinaka na nona italai ena veivanua era veiqaravi kina ena nodatou vanua. Au sa vakauta tiko yani na vakavinavinaka levu vua na italatala qase mai Matailobau, vinaka vakalevu na nomuni sa vakatikori rawa edaidai, ka sa nuitaki tu ni sa tekivu na cakacaka kei na veiqaravi vei ira na noda lewe ni vanua. Au vakabula saka tale tiko ga ki na itikotiko ni veiliutaki ni noda matanitu, vei ira na peresitedi, na prime minister kei kemuni kece na lewe ni bose yaco ni noda vanua. Sa vakavinavinakataki na veiqaravi, ka nuitaka tale tu ga ni tosoi tiko ga ki liu na qaravi ni bula kei na cakacaka kei na veiqaravi era qaravi saka tiko kina na noda lewe ni vanua. Vei kemuni na mata cakacaka ni veiqaravi, tabana ni lawa, ko ni yadrava na lawa ni noda vanua, na tabacakacaka ni ovisa, vaka kina na mataivalu, ena vale ni veivesu, e vale ni bula, vei kemuni na vuniwai kei na nasi, vei kemuni saka tale ga ko ni davo na idavodavo ni tauvimate, vei kemuni ko ni tiko ena vale ni veivesu, vale ni veivakadodonutaki. Au vakauta saka tiko yani na vakabula ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka nuitaki ni qaravi vakavinaka tu na itavi, ka na rekitaki tu ena vanua eda dui kacivi meda veiqaravi kina ena siga edaidai. Au vakauta saka tale tiko ga yani na vakabula vei kemuni kece na ivavakoso lotu o ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Lotu vaKarisito taucoko o ni vakarorogo mai, dou vakarorogo mai na lotu, na porokaramu ni Raici Jisu Matua. Nuitaki tu ni da veiwaseitaka vata e vica na ka ena bogi edaidai, ka na vakaukauwataki keda ena noda ilakolako vakalotu kei na noda ilakolako ni veiqaravi itavi e vuravura ena veigauna sa tu ki liu. Vakauta saka tale tiko ga na vakabula vei kemuni o ni vakarorogo mai na taudaku e Viti. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni dau vakarorogo mai ena gauna ni Raici Jisu Matua ena Lotu Wesele e veimacawa. Ka nuitaki tu o ni qaravi vakavinaka tu na itavi, kemuni o ni lako vakavuli, kemuni o ni veiqaravi ena tokalau e loma, ena veitaqomaki, ena veiyasai vuravura cava o ni vakarorogo mai kina, o ni dau vakarorogo mai na live stream ni Domo i Viti. Au vakanuinui vinaka tu yani na valenivolavola ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ni na kalougata na qaravi itavi kei na itavi duidui o ni kacivi kina ena veiyasai vuravura o ni sa tu kina ena bogi edaidai. E vica saka tiko na itavi meu na vakaitavi kina ena bogi nikua. Na imatai, e vica na itukutuku bera niu na qai laki tinia tiko ena noda vakasama vakayalo ena yakavi oqo. Na imatai, au via vakarogoya e dua na itukutuku bibi ni ra sa mai kacivi na noda dauniyau levu vakacegu ni lotu ena mua ni macawa oqo. Era sa mai kacivi ena ika 11 ni siga ni vula ga oqo, ka sa mai vakotori wale tale ga na yagodra ena ika 18 ni siga, ya na siga nanoa, ena koro mai Burebasaga. O na wekada lomani, o Viliame Sakaraia Jonathan Gonelevu. Tutu bibi ni ra sa mai kacivi, ra qaravi tale ga mai na nodra lotu ni veibulu ena siga nanoa. Eda sa vakavinavinaka ena vuku ni nodra cau ena nodra itavi ena noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au via vakarogoya vakalekaleka na itukutuku ni nodra bula na turaga oqo, balavu sara na gauna ni nodra cakacaka ena lotu. E tekivu na cakacaka na lotu ena Noveba 1999, ka ra vakacegu ena cakacaka ena ika 19 ni siga ni vula Tiseba 2011. Nona cakacaka ena valenivolavola ni lotu vakadauniyau ni noda lotu. Ia ni bera saka oya ni ra mai curu mai me ra mai taura na dauniyau ni lotu, era vakaitavi vakalevu sara e loma ni lotu, vakabibi ena koronivuli mai Lelean, e vitu na yabaki era veivakavulici kina. Ka ra mai qarava tale ga na ilesilesi vakavunivola ni vuli ni noda lotu ena va na yabaki, na 1983 kei na 1986. Ka ra qase levu veivuke tale ga ni Lotu Wesele mai na 1997 kei na 1988. Era ivakatawa ena rawa Wesley, ena iwasewase na Wesley ena 1993. Ka ra mata ni qase levu ena lotu ena bose ko Viti ena 1996. Era mai vakayagataki vakavinaka sara ena loma ni noda lotu vakadauniyau ena 1999 kei na ika 19 ni Tiseba 2011. Sa vakavinavinaka vakalevu, e levu sara na dua na turaga sa yaga vakalevu sara ena noda vanua, sega wale ga ena loma ni noda lotu, ia na veitabana kece ka ni levu na vanua era vakaitavitaki ira kina ena liuliu ni veikomiti e vuqa era digitaki kina ena loma ni veiqaravi raraba ena noda vanua. Eda vakavinavinaka vakalevu na dua na bula yaga era sa mai kacivi, ka da sa masulaka tale ga ni na sotava ka kunea na vakacegu na vuvale na nodra tiko mai, ni ra sa gole yani na nona tamata na Kalou na sa kacivi na nodra bula i vuravura. Eda vakavinavinaka vakalevu, eda nuitaka ni ra na kunea vakacegu tiko na radini vale, Ro Elenoa Tinai Niu Cua ni Lawa, ena nodra itikotiko mai Burebasaga, vakatalega kina vei iratou na gone, Ariata ni Sova Tabua, Peni Qere Qerea Kalou Kanasobu, Ariata Meru Lutu Nauca, kei Tevita Gavula Johnson, na luvena, era sa tiko mai ka vakatalega era tiko na makubuna. Ia da nuitaka tu na vakacegu ni Kalou ni na sobuta tiko na bula ni ra sa mai kacivi na iliuliu ni vuvale. Ia saka na itukutuku bibi eda vakila sotava na macawa oqo ena loma ni noda lotu. E vica saka na itukutuku kacivaki ena bogi nikua, na itukutuku ena veivale ni vakavola ni koniferedi. Matai, na tukutuku mai na Davuilevu Theological College. Ki vei kemuni kece sara na italatala qase ena iwasewase ni masavulawalu, a kerei saka vakabibi na kena qiritaki mai ki na vale ni vakavola ni vuli talatala na iwiliwili ni veitarogi cavuti ena nomuni veiwasewase kece sara. Oqo me vukea ga na kena vakarautaki ka me vakau sara yani vei kemuni na taro ni sa toro voleka tiko mai na bose ni yabaki. A vakanuinui tiko me vakau vakatotolo mai na iwiliwili kei na yacadra era veitarogi cavuti baleta na kena vakau yani na taro. Na itukutuku oya mai vua na iliuliu ni koronivuli na italatala Anil Ruben. Karua, mai na tabacakacaka ni marama ni veitokani ni marama, na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara ka tokona na vakayakavi kei na porokaramu e qaravi na Holiday Inn ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Vinaka vakalevu na nomuni veivuke ka dodoliga ena kena vakaiyautaki na neimami tabana na marama. Kena ikarua, tokarua na itukutuku sa kacivaki oti ena macawa rua sa oti, vei kemudou na iliuliu ni veitokani marama ni wasewase ko Vatulele, Vatukarasa, Nadroga, Navosa kei Navosa Iata. Na noda bose na vakayacori tiko na Prem Church e Sigatoka ni ika20 ni siga ni vula o Maji. Ia na mataka ena 11 na kaloko. Ka nuitaki ni oni na yaco vakalevulevu mai kina. Kena ikarua, vei kemuni kece na iliuliu ni soqosoqo ni veitokani marama ena yasayasa vaka-Ra, wasewase ena yasayasa vaka-Ra. Ia me tekivu mai Nadi ka yaco ki Ra. Na coronation ena vakayacori tiko na nomudou bose ena Coronation Hall ena 10 na kaloko ni ika21 ni siga ni vula o Maji. Sa nuitaki ni oni na yaco vakalevulevu mai kina. Tukutuku ya kacivaka tiko na vunivola ni marama, tikonesi Sala na Ucubalavu. Kei kemuni kece na marama na yasayasa vaka-Ra, iliuliu ni veitokani marama na yasayasa vaka-Ra, tekivu mai Nadi ka yaco sara ki na iwasewase ko Ra. Nomuni sota mai na coronation mai Lautoka ena 10 na kaloko ena ika21 ni siga ni vula o Maji. Na ikatolu ni tukutuku e lako mai na tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa. Na vale ni vakavola ni tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece na italatala, na ivakatawa kei kemuni kece na vuli oti ena vuli levu e Davuilevu. Keitou sa vakananumi kemuni tiko yani ena noda tausoli ni doladola ni basa ni koronivuli, ka na vakayacori tiko e koronivuli ena ika21 ni Epereli. Na yavu ni soli e 1000, e dua na iwasewase, me vaka eda sa kila tiko. Ke dua na vakatataro, sa kerei mo ni qai veitaratara ga mai vei na italatala Jone Davule ena naba ni talevoni 7730014, 7730014, se 7 444928. 7444928. Kei Sisero Uluilakeba, na iliuliu ni vuli oti, na 9288060. 9288060. Vei kemuni na veiwasewase dredre na nomuni na yaco mai ena siga ni basa, na akaude ga ni vuli oti ena BSP, kei na naba au vakarau kacivaka yani qo, au kerea mo ni qai tautauri kina. 10467111. Na account number na BSP, 10467111. Vinaka vakalevu, tukutuku mai vua mai vei iratou na komiti ni vuli oti. Na itukutuku e tarava mai na iwasewase ko Bau, na itukutuku vei kemuni na vuli oti ena MLTC e Davuilevu kei na Bible School. Na nomuni sota ena ika27 ni siga ni vula ga oqo, tiko ena tabacakacaka o Namata ena koro ko Raralevu ena 10 na kaloko ena mataka. Meda mai solia kina na noda soli 100 na dola, dua na tabacakacaka, me vaka na lewa ni bose ka vakadonui kina. Sa kerei tiko ga vei kemudou na italatala na kena yadravi na tikina oqori, ka dou sa kerei tale ga mo dou na tiko tale ga ena soli oqo. Vinaka saka vakalevu na iliuliu, na itukutuku mai vua na italatala ena tabacakacaka o Namata, na italatala Waisele Vuli, na president ni vuli oti ena iwasewase ko Bau. Nuitaki ni sa rogoci matata na itukutuku oya. Na itukutuku mai na iwasewase ko Macuata. Na bose ni marama ni wasewase ena vakayacori tiko ena Sea ena Vakaraubuka na ika24 ni siga ni vula o Maji, 2016, 17, sorry au. Ena tekivu tiko ena 10 na kaloko ena mataka. Ki vua na italatala mai Cikobia, Reverend Eliki Baleinalaba, na nomuni porokaramu ni macawa ni Siga Tabu ni gone sa tiko vua na italatala ena Sea. Kevaka o ni se bera tiko ni kauta mai, sa kerei mo ni qai mai rairai yani ki na nona vale ni volavola ena Sea. Na itukutuku oqori e vakau tiko yani na italatala qase, na italatala Atunaisa Lagilagi, na italatala qase ni wasewase o Macuata. Tukutuku mai na iwasewase ko Nadroga. Nomuni sota na vuli oti ena vuli levu e Davuilevu MLTC kei na Bible School ena loma ni wasewase ko Nadroga ena vakayacori tiko ena itikotiko ni talatala e Sigatoka. Noda soli kina soqo ni koronivuli e Davuilevu kei na noda ilakolako eda na mai veivosakitaka kina e rua na ka oya. Sa kerei na noda veitukutukunitaka yani kei na noda yaco mai vakalewe levu. Tukutuku vakau tiko yani na italatala qase Nadroga, na italatala Osea Tunidau. Ke dua saka ga na vakatataro, ni qai veitaratara ga mai ki vua na italatala ena Sigatoka, na italatala na Waikui Mataika. Tutu e tarava. Na iwasewase o Ra, mai na iwasewase o Ra. Na noda sota ga na komiti ni lotu masumasu ni marama, oya o ira kece na iliuliu ni lotu masumasu ni marama ena veitabacakacaka ni wasewase ko Ra, ena vakayacori tiko e Voileka Methodist Church ena 10 na kaloko ena Siga Vakarauwai, na ika25 ni siga ni vula ga oqo. Sa nuitaki ni da na qai veitaratara tiko yani kevaka e so na ka o ni nanuma, mo ni nanuma na nomuni yaco yani kina. Me da maroroya na lotu, na vanua, na matanitu kei na nomuni dui matavuvale vakauasivi ena noda veimasulaki ena veika sa tara tiko na noda vanua ena gauna oqo, vakauasivi vei ira na wekada era sa mai liu vei keda. Na italatala qase Episalome Navuaku era vakauta tiko yani na itutu oya. Tutu tarava mai na iwasewase ko Biaugunu. Ni sa bula, ni sa bula sia na, ena vukudra na iliuliu wasewase o Biaugunu, e sa kerei saka tiko yani ke rawa ni vakarogoi ena porokaramu ni vosoti au. Ena ika23 ni siga ni vula ga oqo, Vakaraubuka, na macawa mai oqo, ena vakayacori tiko kina e vica na ka. Dua, au kacivaka tale mai, ena ika24 ni siga ena vula ga oqo, ena siga Vakaraubuka, ena macawa tu mai, ena vakayacori kina e tolu na ka bibi au vakarau kacivaka yani. Dua, na reli ni wasewase ena vakayacori tiko ena koro ko Biaugunu, ena qaravi taumada na teitei ena mataka ka qai vakayacori na lotu ena yakavi. Ena ikarua, soli ni vuli oti ena koronivuli MLTC e Davuilevu ena vakayacori tale tiko e Biaugunu. Sa ra sureti tale tiko ga yani kina na iliuliu ni vuli oti ni wasewase ko Biaugunu na italatala Semesa Tuikoro, kei kemuni kece na qase ni lotu. Ena ikatolu, na bose ni komiti ni veivakalotutaki ni wasewase ena 2 na kaloko ena siga levu, ena vakayacori tale tiko ga e Biaugunu. Na itukutuku oqori e vakau tiko yani na talatala qase Reverend Inia Vidovi. Ka vakatale ga kina na dau ni tukutuku, vakau itukutuku ni wasewase na italatala Semesa Tuikoro. Koya saka e vica na noda itukutuku e tiko ena bogi daidai. Sa nuitaki ni da na veitukutukunitaka yani vei kemuni o ni rogoca kei ira na sini rogoca ena tukutuku eso. Na ka ni vakirawa ena noda gauna oqo ena bogi daidai. Au na goleva sara yani ena vica na miniti sa koto oqo na noda vakasama vakayalo ena bogi daidai. Na noda vakasama vakayalo ena bogi daidai, au gadreva sara tiko meu goleva ena noda rogoca e dua na italanoa e koto ena Vakatekivu wase 43, wase 41. Au na wilika ga mai na tikina e 53 me yacova na 55. Au na sega ni wilika taucoko, au na talanoataka ga yani, au na qai lai wilika ga na lesoni ya ena noda vakasama vakayalo ena bogi nikua. Talanoa rogo levu sara na iwase ni vola oqo, na Vakatekivu wase 41, na italanoa kei Josefa ena nona tiko vakavesu mai Ijipita. A qai yaco yani na qai tadra na tui o Fero. Sa qai lako na itukutuku ni rawa ni vakamacalataka e dua vei ira na Jiu e tiko e valeniveivesu. Qai lai kau mai o Josefa me mai rairai e matana na tui me rawa ni vakamacalataka na nona tadra na tui. Da kila na italanoa ni tadra oya, e tadra e vitu na bulumakau bulabula vinaka. Ni ra cabe mai wasawasa, ra qai kana voli ena kena baravi. Sa qai tarava na nona raica tale na vitu na bulumakau lila yago ca, era cabe tale ga mai. Era qai tiloma na bulumakau bulabula na bulumakau lila lailai. Oya na imatai ni tadra. Kena ikarua ni tadra, na vitu tale ga na sola sila bulabula vinaka. Ka qai tarava tale ga mai na vitu na sola sila lila sara. Sa qai tiloma na sila, na ivau sila bulabula vinaka, na vitu na ivau sila lila lailai. A cava i kea na tadra oya? Sa ra qai mai vakamacalataka o Josefa, da sa kila vakavinaka na ivakamacala e solia o Josefa. Tukuna vua na tui, kemuni saka na tui. Na tadra oqori e baleta tiko ni na liu mai e vitu na yabaki ni sautu. Sa na oti na vitu na yabaki ni sautu ya, na qai tarava mai e vitu na yabaki ni viakana, dausiga. Sa qai vakamacalataka o koya na cava e rawa ni caka. Ia me maroroi kece na kakana ena loma ni vitu na yabaki oqo me vakarautaki kina na vitu na yabaki ni dausiga ena lako tarava mai. Ia na tikina e 53 au via wilika ena bogi daidai e vakoto oqo. Sa oti na yabaki vakalewe e vitu ena vanua o Ijipita. A sa tekivu na veiyabaki ni dausiga, me vaka ka kaya ko Josefa. A sa kania na veivanua kece ga na dausiga. Ia sa tiko na kakana ena vanua taucoko o Ijipita. Ia ni sa viakana sara na vanua taucoko, era sa qai tagi vei Fero na tamata me soli na kedra. A sa kaya vei ira na kai Ijipita kece ga ko Fero, dou lako vei Josefa. Ia na ka sa kaya vei kemudou, dou cakava. Oya saka na noda lesoni ena bogi daidai. Au via goleva saka tiko ena bogi daidai e dua na iulutaga: na bibi ni veidusimaki ni lotu ni sa dau sotava na vanua e dua na tiko leqa. Na bibi ni veidusimaki ni lotu ni sa dau sotava e dua na vanua na tiko leqa. Talanoa rogo levu sara eda kila tiko na italanoa oqo. Kila ni da sa vulica na wili voli Siga Tabu, ka da sa dau rogoca tale ga ni vunautaki vakalevu. Ia e vica saka na ka bibi eda vulica rawa ena lesoni oqo. Au gadreva saka tiko me noda ivaqa vakayalo ena bogi nikua. Na imatai, da raica na vanua era vakasaqara kina na bula se na ivakasala vinaka duadua na lewe ni vanua ni sa dau tara na nodra bula e dua na leqa. Na gauna sa tatara kina na dausiga ena vanua ko Ijipita, era sa lako ki na matanitu na lewe ni vanua me ra kerea na veivuke. O Fero, ni ra sa gole ki na matanitu, eda sa qai raica na ka e cakava o Fero. O Fero sa qai dusi tale vei Josefa. Ka da rogoca tiko na noda lesoni, dou lako vei Josefa, ia na ka sa kaya vei kemudou, dou cakava. Vaka e tukuna tiko, dou lako vua na tamata ni Kalou, na lotu, me walia na leqa sa sotava oqo na noda vanua. Na nanamaki taucoko e lako yani na rawa ni veivuke na matanitu. Ia na tui sa qai biliga me lako ki na lotu ki vua na tamata ni Kalou, de rawa ni solia na iwali ni leqa oya, me vaka eda sa kila na ituvatuva sa cakava oti ko Josefa me baleta na wali ni leqa ya. Na leqa ni dravudravua kei na viakana ni sa tara na vanua e dua na tiko leqa se na tiko leqaleqa. Au via dusimaka ena bogi daidai ni oqo e dua na itavi bibi, bibi sara e namaki ena gauna oqo vei keda e Viti, ni na bula vakaitaukei lotu vaKarisito, ni sa ravuti keda ka tarai keda tiko e dua na dravudravua levu. Na lotu me iyaragi ni kena valuti na leqa oqo. Da kakua ni levea, ia me da sotava, ka sotava vakavinaka, ka rawa ni ra dusimaki kina na lewe ni vanua, me vaka na nodra nanamaki me ra wali kina na nodra leqa era sa sotava, me vaka e yaco oqo ena gauna nei Josefa vei ira na lewe ni vanua mai Ijipita. Ia, ke ra sa gole mai, e bibi tale e vica na ka. Dua, da raica na ka e cakava o Josefa, na nona rai ki liu. Bibi na nona rai ki liu. Na tamata ni Kalou e dau vakarautaka na gauna ca sa namaka ni rawa ni yaco ena veigauna sa tu ki liu. Da kila na ka e cakava o Josefa na itutu oqo, ni sa raica rawa o koya na draki ya, sa qai tukuna o koya, na nomuni tadra na tui ena liu mai na vitu na yabaki vinaka, sautu, ena qai tarava mai na vitu na yabaki ca, ena yabaki ni dausiga. Ia na ka me da cakava oqo, me ra kumukumuni kece ena loma ni noda veikoro taucoko, kakua ni vo e dua na koro na kakana taucoko na loma ni yabaki vitu oqo. E tukuni na kena italanoa ni da wilika na wase ni vola oqo. Sa dua na ka e vaka na nuku, na binibini sila kei na ka era maroroi ena vitu na yabaki oya, me ra namaka tu ni na yaco mai na gauna ni draki ca, se gauna ni viakana, se gauna ni dravuisiga, ka sa parofisaitaki oti ena tadra. Kemuni saka na wekaqu na weka ni Kalou na bogi daidai, e dodonu me dua na ivakarau tudei ni tamata lotu vaKarisito, me dau rai ki liu. Rai ki liu. Na rai ki liu rau na dau lako vata ga kei na bula ni mamaroi ka. E sega ni rawa ni da mamaroi ka kevaka eda sega ni rai ki liu. E rau veiwekani na ka e rua oqo. Na tamata e dau rai ki liu ena dau vakarautaka ka vakarautaki koya vakavinaka me baleta na kena yaco mai so na veika e dau tawa namaki e tara na noda bula. Au vakanuinui tiko ena bogi daidai ni da na vulica e dua na lesoni levu oqo, me vaka eda raica ena italanoa oqo, na nona vakarautaka vakavinaka ena lewa kei na ka me vakaicori ko Josefa, ka vakabula kina na vanua mai na kena ravu na gauna dredre duadua ni viakana, ni sa tara na vanua na dravuisiga kei na dravudravua ena gauna ni draki ca se na gauna ni dravuisiga oya. E tukuni na italanoa ni ra taucoko na vanua vakaEsia taucoko era viakana, era sa qai lako ki Ijipita me ra laki voli kakana kina. Ka yavutaki wale ga oya ena nona rai ki liu e dua na tamata vakabauta, me vakasalataka na vanua ena ka me vakaicori, gauna sa tara kina na vanua na tiko leqa. Ia na nona ivakasala oya, sa maroroi Ijipita mai na bula ni dravudravua kei na leqa kei na viakana, ka wali kina na leqa levu a tara na vanua. Kemuni saka na italai o ni vakarorogo mai ena bogi daidai, na tui rara levu, na italatala qase, na ivakatawa, na italatala ni veitabacakacaka, sa ravuti keda tiko na iTaukei e Viti e daidai, sega ni rawa ni da cakitaka rawa e dua na tiko leqaleqa ni dravudravua vakaiyau. Au sa dau cavuta wasoma tiko, au na cavuta tale na bogi daidai, na leqa oqo sa sega ni rawa ni da cakitaka rawa kevaka eda sega ni walia rawa na loma ni 10 na yabaki tiko e muri. Na yaco na iTaukei me na tamata, kawa ni tamata bobula ena dela ni vanua oqo, ena vuku ni noda leqa kei na dravudravua vakaiyau vakailavo. Ia na kena iwali eda rogoca ena bogi daidai, sa rai ki liu ko Josefa ka tukuna kece vei ira na lewe ni vanua taucoko, tiko vakarau me da maroroya na ka me baleta na leqa oqo ni na yaco mai. Oqo na ka e dodonu me noda itukutuku tiko ena nodra vakauqeti na lewe ni vanua me veisau na ivakarau ni nodra rai, me da rawa ni vakarautaka na veika e rawa ni ra tiko vinaka kina na veigauna sa tu e liu. E so era dau nanuma tiko ni sega ni dodonu me dau mamaroi na tamata lotu. Ia na iVolatabu sa tukuna tiko ni dua na ka bibi dina me da dau maroroi ka. Na Vosa Vakaibalebale 13:22, a tamata vinaka sa dau maroroya na ka me baleti ira na makubuna. Na Vosa Vakaibalebale wase 21 tikina e 20, sa tukuna tale, sa tiko ena nona vale na yalomatua, na kakana kei na waiwai. Ia na tamata yalowai sa kania kece sara na veika e tu vua. Rua na vosa ya rau sa gata sara ga vakalevu. Dua tale na Vosa Vakaibalebale wase ono, da sa kila rogo levu tu. Mo lako iko na lialia vua na kasikalolo mo vuli mai vua, ni sa dau vakarautaka na kena na gauna ni sautu, ka vakarautaka tiko kina na gauna na yaco mai kina na gauna ni lauqa. Kemuni na wekaqu, na bogi daidai, sa dua na ka bibi na rai ki liu. Ia, na rai ki liu dau lako vata kei na mamaroi ka, me da rawa ni ravuta rawa kina na dravudravua e tarai keda tiko e daidai, me rawa ni da maroroi ira kina tale ga kina na noda kawa ena veisiga ni mataka. Kena ikarua, na maroroi ka, kemuni na wekaqu, era nodra itovo na tamata era veikilai vakavinaka sara kei na Kalou. Au a vosa tiko ena dua na bogi ni noda gauna oqo, au a tukuna tiko na veivakani nei Jisu vei ira na e 5000. Na ka e talei ena italanoa ya ni veivakani e dua na milionea era vakani na dravudravua. Ia ni sa oti ya, o ira na dravudravua era sega ni kauwaitaka na vovo ni kakana. Ia na milionea koya, nona na vuravura, sa qai tukuna o koya, dou kumuna mai, dou kumuna mai. Sa qai kumuni mai na kakana, vovo ni kakana, e vo tale kina e 12 na isu. A dua na leqa levu ni tamata dravudravua na dau vakasabusabu. Ia e meca ka na sega ni rawa ni biuti keda rawa na dravudravua kevaka eda sega ni vulica rawa me da maroroya vakavinaka na veika eda rawata mai me baleta na veigauna sa tu ki liu. A sega ni dau namaki e so na leqa ena yaco mai na veigauna mai muri. Ia sa rawa ga me wali kevaka eda taura na ivakavuvuli lotu vaKarisito, sa i koya na noda maroroya vakalevu na ka me baleta na kena sotavi na leqa tawa namaki e dau yaco mai ena so na gauna e tu e liu. Vosa nei Jone Wesele eda sa kila kece tiko. Kumuna mai ena kena levu ka rawata, maroroya ena kena levu ka rawata, baleta me rawa ni ko qai solia tale ga ena kena levu ka rawata. Sega ni rawa ni ko solia vakalevu kevaka ko sega ni maroroya vakalevu. Sega ni rawa ni ko maroroya vakalevu kevaka ko sega ni kumuna mai vakalevu. Sega ni rawa tale ga ni ko kumuna mai vakalevu kevaka ko sega ni cakacaka vakaukauwa, ka cakacaka vagumatua, ka cakacaka ka vakayagataka vakavinaka na nomu isolisoli ni bula. Me rawa ni ko rawa ka vakalevu, me rawa ni ko qai maroroya vakalevu, ka solisoli tale ga vakalevu, me maroroi kina na bula kei na noda uma tamata na veigauna ena muri mai. Bogi saka edaidai au vakauqeti keda tiko. Na rai ki liu kevaka sa sega, ena rusa na noda uma tamata. Ena rusa tale ga na lotu vaKarisito. Na Vosa Vakaibalebale 29 tikina e 18. Ni sa sega na rai ki liu, na tatadra, ena rusa, era na rusa na tamata. Kena vosa vakaPeritania, "Where there is no vision, the people perish." Kena vakadewa vinaka vei au, kevaka sa sega na tatadra se na rai ki liu, era na rusa o ira na tamata. Na turaga lotu vaKarisito, marama lotu vaKarisito, cauravou, goneyalewa lotu vaKarisito, era sega ni dau vakalasai ira me ra dau rai ki liu. Sa ira ga oqo era na kauta mai na leqa, na dravudravua, na vakaloloma ena keda maliwa, ena qai beci kina na lotu vaKarisito ena vanua eda sa bula kina oqo. Noqu vakanuinui saka na bogi edaidai ni na kalougata nomuni vakarorogo mai, ka vakanuitaka tale ga ni da na vakabulabulataka na mamaroroi ka kei na vakatubu ka, vakatubu ilavo, rawa ni wali kina na leqa sa tarai keda tiko na iTaukei lotu vaKarisito e Viti edaidai. Sa cuva sobu ena masu. Kalou levu, na Kalou dina, nomuni na vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. Keimami rogoca na nomuni vosa ena bogi edaidai. Ni vosoti keimami ni keimami dau vesu voli ena vakasama lailai. Keimami dau bula tu ga ka nanuma tu ga na siga ga nikua. Memi dau sega ni rai vakayawa ki liu. Na vua ni neimemi a sega ni rai vakayawa ki liu, memi sa mai sotava tiko oqo, keimemi sa dravudravua ga ena dela ni neimemi soso dina. Memi kerea na nomuni veivuke na Kalou me veisautaki rawa na neimemi vakasama. Me keimemi kila ni dua na tiki ni bula ni tamata vakabauta me dau rai ki liu vakayawa ki liu, ka ni nona rai vakayawa ki liu ena maroroi koya ka na maqosa tale ga ni bula kina, ka na cakacaka tale ga vakaukauwa. Ni sa veisau nona rai, na rai ki liu ena rawa tale ga ni walia na nona leqa ena dau sotava na veigauna sa tu ki liu. Memi sa masulaka na bula vakaitaukei na gauna bibi oqo era vakarorogo mai na bogi daidai na Turaga. Ni vukei keimami, memi sa guta ka cakacakataka yani na bula ni mamaroroi, me baleti ira neimemi kawa ena veigauna ni mataka. Kevaka e sega, keimemi sa vakabauta ni keimemi na vesu bobula ena dravudravua ena vanua oqo, veitalia ga ni keimemi taukei ni vanua oqo ka nomuni solisoli vei keimami. Ia Turaga, keimemi sa masulaka na bogi daidai na nomuni vosa, ni na vakayavalati keimami, keimemi rai vakayawa ki liu. Baleta kevaka keimemi sa sega ni rai ki liu, ka kaya na nomuni vosa, era sa na rusa ga na tamata. Oqori saka na neimami masu, memi sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni, kei na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me tuberi keimami yani ena bogi daidai, ena veigauna sa vo, me kua sara ga ni mudu. Emeni. Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua.